Stwi kawīdan laīwan plūja pa appin. Mennei perwaidinna si, tenēi ast pirātai. Tenēi turri kīrsnan karjāngun, pirātiskan. Stas spārts labbai etdwestun si plūjantjai sen stawīdan pirātiskan laīwan pa appin. Zentli mazīngi normālai etdwestun si. Tēt kwēi ast šai pirātai? Auplūja. Jāu auplūja.